Isa azürübo she alala lah. Isa kibu ching dala. Khinu ha, kemi sho, kubu te cho sho le. Jumonü ha ching, kesa ha ching khinu nü, khinu she mükheah tala bu lah, mükheah tala. Jumonü inü khinu ju ha de kang inü, kesa kya ba de ani shi, kang inü. January khinu ju Yungpu de jicho. Yungpu ju tümü thsükhianü jicho de, khinu ju, Yungpu ju tümü thsükhianü jicho. Zi de Yungpu de asa ji de, zi de, mo shi, laksa de, na chi de, tüsho lim chi de, asa de, ain ki, tüsho, ain mu kya de, asa chi de, zi de Yungpu de, January ki, ami Yungpu de, mi shi mu de, Yungpu de jicho de, ho ju. Tüsho, February khinu ju Kihim de jicho. Beri buru. Kihim ju tümü thsükhianü jicho, tüsho. Api ju kya na la la, Kihim ma ji la la, Kihim. Jumonü Kihim de aji kitu. Bunu ma ne chaka, aji bu, akhün shim de sabini bunu akhün shim, bu de awa. Tüsho, münü wanya cha, jao na akhün ayi bu de, ko kung dari wa. Ki de na akhün ayi bu dari wa. Jumonü akhün, muyukang lo ko yimlo de, him dari shi ku de nü, Kihim de jicho de. February. March ju Kishang de isa nü jicho. Kishang ju tümü thsükhianü jicho. Isa nü yak lak yang bu ma do ki ju. Manji shang, ha ju bu shang. Kishang ya cha ju ran ya ju da la wa. Ju cha ba le, yak lak yang bu ju shi nü. Ha, Kishang ya ju ran de a ju ki nü. Kishang ju. Anu nü a cha ki ju, di ren di cha cho. Anu ju tümü thsükhianü jicho. Yanga kü tsütsü she. Sang ni bi tsütsü she. Anu ki no da re ba. Ha no lo kü tsütsü she. Sang tsütsü she. Ani bi ching no di ar da la la. Jumonü ju ki ju, ju khinu ju Anu de jicho. April khinu. May ju, May khinu ju Kido de thacho. Kido ju tümü thsükhianü thacho. Sang alala, ta ka ai kido. Tulu she ta ka a tu na mu tu. Ki mu ku ni ki mu ya. A du, du mu ya. Kido tu ki, ma ki sha kido ba to, tu ki a kido. Ma ki o chi, la tu la wu ko nü, shi, isa nü Kido thaba, ku ra nü, mula müsü nü, Kido thaba. Ju de cho ki, a de ki shi min ji. Mula müsü ko ki min ji. Arü tüba alala kido a lua baba de. Tüku bra bu. Jumonü a tüki ju Kido de. Arü tam alala kido a lua baba de kaka. Bichi. Arü tam kido a lua baba de. Arü tam ha shu alala de kaka. Kido a lua baba de. Arü tam arü kitai. Tala Kido de. Kido. June khinu chak Kiyam de jicho. Kiyam ju tümü thsükhianü Kiyam de jicho le tüsho. January ching la ta ni bale kimu tu, kimu tu ni ba. Ni tero tu ni ke sa kama ba do. Jim shemu tu ni da gamba. Remo shemu remo ni da gamba. Ni mu shi ani tu ni shi ani. Na na ti shi ani mu da. Ani remo ki sa ki ni. Ni ke sa kama. Remo ni ya. De la kala ba. Ni tero ni. Ke shi asi de mala. Ya. De la ni ke tu ni mu tu shemu tu shi han de la kala ba. Jumonü ho ju ki ju Kiyam de jicho. July khinu chak ju Langzü de jicho. Langzü ju tümü thsükhianü jikhian de, chi ju chi indi she. Langzü ju, khinu tümü chi ju, dan ji sha mümba. Tüsho mü sün sha mümba. Ju de cho ki, Langzü ju, tulu o chak mi she lah. Tulu o chak mi ba shi, api. Tüsho, dan ji lu ba shi, lu de sün tulu. Ani kim pin ching api, langzürü. Mi bora du mu sü. Tüshe langzürü ju, ike thari ke langra. Ike ju, rüta sü tü bashi, tanji u bashi, tashi sanami u bashi, Jingga bashi, tümüde akhüpung bikhi ju, bodi ju, jimüdünya. Jumonü ju ki ju, langzü hide, kükokde, royakde, kim müngnüde, khisade, alashi ki ju, langzüde, ki ju, jimüdünya. Hiludia ki ju, August ki ju, Müi de thacho. Müi ha dicho, müi ha de. Hiludia, müi de dicho. Müi de dicho jana, müi de ya dicho. Kiki khinu ala ba dicho ya. Uluchi, wacha, yebale. Hila la ba ya kamba. Ilu la sigi de kamba. Tulu chikubale shadi, chingalala, mantingalala, alotugalala, milyakababa, atumdo, tuamua, ilulang sini, ilulang kami, anu. Dan milak kita dinang de, acha akam de, alochi, nubale, chingu, sebab de, ilu de. September khinu ju, Mupu ke thacho. Mupu ju de musu kyanü, pere musu de jiala. Hele abi de shi mini la de ji de arala. Mupu ju de musu kyanü jiala desho. Chaka ha sho, khinu ju ku ji sho. Chang nu musu ba. Ai di musu ba. Ai di kim ba le chaka. Chaka musu ku su kyanü. Kyanü musu kyanü. Khinu ju ku ji sho. Sang sha yi shi, ari musu ba. Jumonü, ayi ju kima, kuwa lo dagba. Abi ye kiyam chakam su kutsum yanü. Sangmo tsü, aküp su kama baba, kuwa lo dagba. Tobon lu chi chaka lu kuwa, ria, kuwa lo dagba. Kiyam su kutsum yanü. Chaka isa boja la. Eshe ye kurlung chima, hoju tobon lu lang, isa boja la. Zerü ju lang, isa boja la. Mole ju lang de, kude ala ki hodenü, mutu de bicho. Khinu tere, October ki ju, khinu de thacho. Khinu ju de mutu de ne jala, de isa ne, yin ju sho. Ke kubre ya de. Toro tia de kumala ki hodenü. Musu juni choki, alala mung khamdalala. Kibung chingki. Harala alala ini men mechi alala. Juni choki. Sangtu mung tu mung bile. Ni bulu chingki na. Handa rupa le atu ba tu ba le. Tel bulu bo. Ki hachi rupa alu ba le. Kibung alu ba. Amun ki, amun ki, ani, ani, ki alu ke. Alu ba hoju. Nuba le, shuba le, zübo, yamri bo, la. Jumonü ki ha ching nuba le, musu ki da nuba de ki hodenü, hoju ki ju, kibung yo, ki ju la. Hando ju de musu na thacho, November ki. Hando ya thacho. November ki ju ching kya la, November le ki alala ju. Hanjik ba, jakam ching. Turu ching ki shemano. Tümü de bu kumo ki, mutsang, ching mutsang. Kapim mutsang, manjitsang. Alala chaka, November ki mutsang ju. Hanko ki mutsang ju. Hanki da jakam ching, tüm bu ba. Jumonü, hanki da bu ku alala mu ju de. Hanko ki ju de. Desho, December ki ju Mulu de thacho. Mulu ju de mulu de thacho, desho. Yaka. Alu bulaki, alu bulaki, alala lua. Hanki da jakam ching lua. Jumonü alu bulaki, alu bulaki, alala hoju chi. Kampe chakam, sukama ba. Yusula, hoju. Jakam ching alu ba de. Alu bulaki, alala lua hanki da. Lua ba ju hodenü. Ju hanki da lua ba le ata ju. Yung buki mu jaku. Yung ne buku mu jo. Yung ne aji.